Wo cï muk thëkï. Ku cï thëkï. Ku cï thëkï në tui. Ala bɛ̈n ë gun ye ril en jɔt rɔŋ, yïn cï ku gɔ̈ɔ̈k, yïn jɔ cak. Ka tɔ̈ wo. Raan bä thok, ka bä gut. Ka tɔ̈ wo, wo gut. Ka wun thɛɛr. Ku thëkï na tɔ̈ wo. Ka ku ka tɔ̈. Ku ka cï ke. Cïn kë raan rɛ̈k jɔ diëër ke. Cïn raan rɛ̈k diëër Kenya, tɛ̈ mɛi ku cïn raan rɛ̈k diëër Uganda. Ku cïn raan rɛ̈k diëër America. Ye löm këpiɛth ku wan kërac. Ɣɔn le kën ɣɔn cï lɔ Nuɛɛr, ɣɔn le bɛ̈n kë cï gäm Nuɛɛr, ku ɣɔn cï bɛ̈n bot tɛ̈n, acï gäm Bor, can gɛ̈r cï Gatem, akë tɔ̈u Mundɛɛri, akë bɛ̈n Mundɛɛri, ku jɔ na wok, akë gɔ̈ɔ̈r ke Gatem. Ɣɔn le ke bɛ̈n ke cï röt looi ya, ke le lɔ ye këpiɛth, ke kërë dhuëëŋ. Ë dhuëëŋ na le ke bɛ̈i, ke ɣɔn cï gäär ke nïïm alë, ë dhuëëŋ. Ee dhuëëŋ ɣɔn ë ke lɔ lɔ̈ɔ̈r, ku lɔ ku tïŋ lɔ̈ɔ̈r, ke cï dhuëëŋ wut ye ke lɔc ke kɔc ke nhiaak ke, gokï lɔ̈ɔ̈i adë, acan bï ke ciëk keek, bï ke ciëk keek. Yen ke kë acie aca bɛ̈n Uganda, ku ca bɛ̈n Kenya. Ke yï bï ku piŋ adhil luel uthath. Acan bä lɔ, bä gät apiɛth, bä lɔ dhöm piɛth. Acä lɔ dhöm piɛth ku jɔ lɛ̈k paanë, ke yïn cï raan cï gɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Yïn jɔ cï raan cï gɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Ku da lɔ bɛ̈n rɔt baŋ ë. Ku wo cï röt ke wo. Tɛ̈n, ke ka cï a different, ke cä lɔ bɛ̈ɛ̈i ë athë pɛ̈i. Yïn lɔ bɛ̈n rɔt pɛ̈i. Ku yɛn lɔ yïn thëkï duɔ̈ɔ̈r ke pɛ̈i. Ke pɛ̈i, ku wo cï muk thëkï. Ku cï thëkï. Ku cï thëkï në tui. Ala bɛ̈n ë gun ye ril en jɔt rɔŋ, yïn cï ku gɔ̈ɔ̈k, yïn jɔ cak. Ka tɔ̈ wo. Raan bä thok, ka bä gut. Ka tɔ̈ wo, wo gut. Ka wun thɛɛr. Ku thëkï na tɔ̈ wo. Ka ku ka tɔ̈. Ku ka cï ke. Cïn kë raan rɛ̈k jɔ diëër ke. Cïn raan rɛ̈k diëër Kenya, tɛ̈ mɛi ku cïn raan rɛ̈k diëër Uganda. Ku cïn raan rɛ̈k diëër America. Can bä jɔ lɔ ɣeer, bï lɔ piööc ë gut, ku bï piööc ë këp de kɔc, ku bï piööc ë gut ë thëkï. Yen ka rɛ̈k jɔ yï lɛɛr aɣeer. Major. Ee kë jɔ mac arëët, kë jɔ jɔt, ku da tɔŋ dït da wan ë tueŋ, ku kan wo kër rɔt aŋuɔ̈t akuc cï man. Mac ë thɔ̈ɔ̈th kɔc, kɔc. Ai, akuc kɔc, kɔc ë thɔ̈ɔ̈th thïn, ku ka cie, ku kënë jiëëŋ lueel ka cie lööm, bïn kë tɔ̈c bï ram. Aye thɔ̈ɔ̈th, aye thar lac. Ke thɔ̈ɔ̈th ë wan ë lec. Thëkïn, abï acie ke bɛ̈n rïŋ, atɛm rïŋ thiindɛn ë kilo cï bɛ̈n. Yen ka yen cï thɔ̈ɔ̈th ë lɔ̈m, abï rïŋdɛn ë kë tɔ̈ bɛ̈n. Aye ŋa të yï maŋ ɣɛn acan bä jɔ cam ë tim. Ke rïŋ wën ë tïŋ ke kɔ̈u ŋoot ku bï jɔ kac. Ë ka en thëkïn jɔ thiɔ̈k ë, aciëk. Ë ka en jɔ thiɔ̈k ë, aciëk bï riɛm ë kɔc gup. Aliu ke tɔ̈ kënë. So, ke ka wën a ke tïŋ, luɛl aka ke bï piööc ë cän ë man asa, kën kun bï a tëŋ raan kɔn guur thëkïn. Wën ë paŋ ë. Wään paŋ ë dä, tiɛn tɔŋ, në kɔ̈u wään. Gudu man, cum cïn cök man jël abaai man, man thiin, röt thiin ke kac ku ye dhaŋ en dït. Të cie rɔm kërac. Ku wään thɛɛr tɔŋ ë tɔ̈u riëëc, ku acie diëëc. Ë thiëëc ë ŋö ye röt guëëth. Ku dït thiënydu. Ë ŋö cä wär man. Alë bä den cök ke wëëdu tɔ cïn ë man nyin arëët acïn nyin akɛi ke jɔ kac. Dït thiëny. Ke dït, ke dït thiënyde. Ku yök ku bä raan ë döm. Ku lɛ̈k nhial. Ëka, ala ku buk lɔ lɔ lɔ, kana cï rɔ bɛ lɔ. Ma cï thiëëc gäär ë kɔc la kɛ̈ɛ̈c. Ala, ku kɔc la döm döm kën. Kɛm kun. Because cïn ë tɔ dïït, lɔ në barak jɔ nɔm. Ke mɛn, a cï kan. Ade nhial ë cï kau, kau dïït cɔl ke wën nu nɔm. De nhial ë cï ba jɔ yök ke nɔm de raan. Ku be raan ë le bɛ̈n be yeth, can bï kɔɔr bï jäl, bï jäl bï cɛn de. So ke käk ake liu, të nɔŋ wok. Agut cï wuɔ̈r cï rɔm në lak rɔt, aye ke raan kuny, däŋ kɔc ke kuny, ke cï liu. So käk bäth, ake ke yaŋ ë bei, ee të ye tɔŋ tɔŋ guɔ të ye ke thɔ̈ɔ̈r thïn, ku të ye wo cieŋ thïn. Ka muk thok, kɛm ke ka muk thok ë wok. Wo rëër wudï, ŋa në bɛ̈ɛ̈r ya. Tɔŋ aka tɔ rëër, ka cï ke dɔc lɔ̈ŋ. Kuan de ka muk thok, acie dɔc lɔ̈ŋ. So, acie ke wën ake lueel, bä ke jiënin, bä bɛ kuɔl, ku bɛ ake pei ë lɔ kuany, ke cï tui. Kënë bä ke ŋa, lëlë yen pän, pän këde ca tïŋ tïït, wan paanden këde paan, ku lɔ̈m ë këpiɛth, këpiɛth en cɔc bɛ̈i paan. Ke ka cïn dɛ̈t piɛth cɔc bɛ̈i paan, acan acïn ɣɔ̈m mac ke, të yïn dhuk ke cïn wëŋ baai mac, ke galam ɣɔ̈m mac. Ye nya, ke cïn wëŋ rak, këde, ku yïn cï ɣɔ̈t, ku yïn cï guɛ̈ɛ̈r. Ee galam, ee ke guätdu, ku ee ke ɣätdu. So, käkë bä ke ka ye we yök, ee ŋa ye we yök ke këpiɛth. Ku bä lam piɛth ku cieŋ. Ku bäk kë tɔ̈ dun adat ke paandun, bäk ke biɔ̈ɔ̈k, bäk ke biɔ̈ɔ̈k apiɛth, bäk ke biɔ̈ɔ̈k apiɛth aya, na bä jur ke kë tɔ̈ de. Ee wok aa cï kë tɔ̈ kuɔ̈c löŋ, acan piööc cuk löŋ ë thuk kɛ̈k. Adekë dan jɔ thuk kɛ̈k ɣɔn nïn kɔ̈ɔ̈c ke wïïr nɔm, ku jɔ wëŋ ŋuɔ̈t. Ku yïn bï jɔ yök thuk, yen ke ke looi ku. Wok alolku cï piööc, piööc aa ciëk ye ke geet tɔ̈ kɔc, acï aa ciëk ke geet. Piööc ee private, ee theater pïïr, yan bïn pïïr duön cï caŋ thɛɛr, acan acie galam ënë la jam wek, ke ee cam, ee rïthiŋ ë dol Nhialic ke yic, ku kalak. Rïthiŋ ɣɔn dol Nhialic ke yic në moor yic ke wuu, ku jɔ na kalak tïŋ cieŋ thïn wë jur. Yï kɔc riëëu thïn. Tïŋ cieŋ thïn wë jur, yen ŋa ye cam. Cie galam ënë. Cie cï jɔ gɔ̈ɔ̈r ku jɔ ɣere, yen ee ŋuany rin lak. Ka ka liu thïn. So, kënë yen ŋa luel yen pan ë karɛc kueei, ku löm käpiɛth, ku käpiɛth bï bɛ̈n ke ka thiääk cök piath cï man ë kööl awën. Ee kë gɔ̈r rot käpiɛth, yen ka bï wo ye kööl. Acï wek ë bɔ̈ ë kööl wek abɔ̈ cɔk wek jam man në wek. Ai wek, wek cak lec, Nhialic kënë wek. Rëëc cï wo rëër, cï Nhialic cï guiir purtha dan cï Nhialic yen wok. Cï wo Nhialic cuk lec. Ku piny nɔm, acïn raan töŋ yen jɔ kaŋ ŋic. Yen arëk jɔ jam ku lɛ̈ŋ ŋic kaŋ, ku bï tɔ̈ kuc kaŋ. Yïn jiëëma, ku yïn jam. Yen ke la tueŋ në kɔc. Wek cak lec. Yen, kë bï wek thon anɔŋ, anɔŋ lɛ̈n cuk research wën Akol Dau. Lɛ̈n töŋ në la ye ril yic. Bï wo lööŋ ke abuk kueer. Raan cɔl aŋui. Aŋui, në lɛ̈n töŋ. Ade lööŋ ë thiëër acï, cï Yecu Kërtho. Lɛ̈n dï röt piɛ̈r ëtök. Yen aŋui. Lööŋ de Baibul acï ke thiëër. Cie ke Baibul? Ŋuër lööŋ de thiëër. Ŋë raan thöŋ ke Yecu Kërtho. Kuɛny wora. Kë dhɛl aŋui. Ye këde thöl. Ye miëth ë thöl. Ku raan thände jɔ, ku raan thände jɔ ŋuëny, ku lɔ ku wɛɛn. Aliu. Ku lɔ ku thɔn aŋui. Ku yïn thɔnde thöl, ye ŋuɛ̈th dhal aŋui nɔm. Ku yen anɔŋ lööŋ ke thiëër. Löŋ ke thiëër, ku löŋ ke man buk man ka ke Baibul, ka ke Yecu Kërtho. Löŋ ka ŋui, buk löŋ, buk mat ke löŋ kuɔn ke cï ŋö, buk naŋ thërou. Ke piny dɔn arëc. Në biɛl bï rɔm ënthoban, käŋ ke dhïc, ka bä ke, yen käŋ ke dhïc abä ke piŋ. Nɔŋ raan cɔl Aŋui, wën ke dhïc. Number one, ɣɔn Aŋui en jam. Lööŋ ke, lööŋ ke ɣɔn number one, yen ë kɔŋ gɔ̈r. Amar acï nyuööc. Acï rɔt yök ë kɔɔr ke dhiëëth. Amar acï nyuööc raan ëbɛ̈n. Acï jɔ dhiëëth, ku yöök man ke yöök wun acï thou. Ku jɔ kɔɔr bï lec yöök cin. Jɔ pïïr, pïïr ku. Akɔɔr bï lec cin. Këde meth kɔɔr bï. Bï weer. Bï jɔ weer. Bï weer. Acï, yen acï weer, ku yen ë nɔm jɔl acɔt, so, amar acï buk nyuuc, ke raan rin ëbën jam ka ke riɛl, ku ka cie ka bï, ku ka cie, acïn kë kony thuk. Acï ku buk lueel la, lɛ̈i ku cie wir. No, kë tueŋ, kë tueŋ kɔn wek aa lueel Nhialic, ë man an abaar. Abï jɔ bɛ̈n, baba, ne ɣɔn, abï jɔ bɛ̈n. Abï jɔ bɛ̈n, ë tɔɔn weren. Acï lueel le, yen Nhialic. Yen Nhialic. Këdï yen lueel parak, cak bï ke yuɔm. Duar. Duar. Ku jɔ nyuc. Yuɔm ë thok thep, ku jɔ nyuc. Nyuc nom. Nyuc nom. Na ba. Cam ban. Aja. Because ŋa bɛ yen wa. Yen ŋa bɛ wa. Jɔ lo le tum, le tum dia bari. Na ba. The road a lo amar, amar lai. Ke lo le lɛn du yer kiam ci bɛ. Wer kɔm lo ŋa mu. Ŋa na ni bɛ. Lɛn du yer kiam ci bɛ. Ya, ni ale chole yi go ni ale yen. Go lueel ë ka. Rɛ̈k thok nyuɔ̈ny. Bï rɛ̈k thok. Au ŋö cï bï, lëny na ŋö yɔ̈ɔ̈k. Au ŋö bï wël. Au ŋö ŋac me nyom. Au ŋö bï wël köör. Wël ciɛɛŋ ku jiɛɛm. Wël ye bɛ̈n bï wël. Jɔl la ŋö ye dhäŋ dɛ̈m dɛ̈t bä lueel. Go lueel ku an mar wa mar ë ca lueel ëdï. Ba dï wël ciɛɛŋ cï thok. Awuɔɔu de thiɔ̈k arac. Awuɔɔu de thiɔ̈k arac. Aŋui, Aŋui ku cï ɣöt wëët tënë. Tënë ka cï dɛ̈u cam. Cï cam wun. Ee bï jäl piny pɛɛi të mec arëët. Acan tun mïth ke të piɔ̈u. Në ɣöt, kënë wën jam, wën ye wany jï piɔ̈u. Ëŋa cï ŋɛ̈r kën? Aye, atɔ̈u themendu. Atɔ̈u themendu ku ye dhil ŋic. Na luɔi awuɔɔu wën cï luɔi cï yök. Ku raan lɔ raan nɔ̈k ke bï guɔ̈ɔ̈r wën, guɔ̈ɔ̈r wën. Awuɔɔu de thiɔ̈k arac. Yïn cï macakël ë ka kebɔ̈. Ŋuan. Acï lueel ka ke wën tök. Ee riɛm ŋic yen wei. Aba. Ëbɛ̈n ke yen cïn tök acï rɔt man. Bɛ̈ny. Cïn tök acï rɔt man. Ka ke wään tök. Ee riɛm ŋic yen wei. Ee le tu, a tïŋ kën, ee tïŋ kën. Ee nyin agak ba. Go na dek diɛn jɛ kë, jɛ rɔt man ba kën. Aba. Aba. Adek. Aba, adek. Ee diɛn ke yen. Ya. So, ee dhiëëu, dhiëëu ë piɔ̈u. Ee dhiëëu ë piɔ̈u. Dhiëëu ë piɔ̈u. Alo, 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 na de raan dï, të deŋ raan dï man, dï piɔ̈u, kuɔny ke diɛn. Të jɔ ye geer ye diɛn. Të deŋ raan dï në tök, bï cä kuɔny ke diɛn. Na wën, ee ya tök, ënɔn cïn ya ke diɛn. Cïn tök acie ye man, ee ye. Ya, cïn tök acie ye man. Kën ya piny. Aŋui. Kën. Wo ba piny. Acï lueel ku lueel, na cuɔŋ ke mɛr. Ku Mary, ka can, can. Col ke ya wek jɔl. Tiɛɛm, cï man a ja wek piny ka ŋuc wënde. Ku lɔ ku kɛ̈i. Taban ye, le gɛny dï kërë. Aka cï ka mac, ai Musa. Ati ye juɔ̈ɔ̈i ye rac. Aye ŋuany le ku cï rɔɔr ke, ka cï riɔ̈ɔ̈k. Aye le na ye col ke mɛr. Ka cï an cak. Ku na ye jɔ mɛr ku cak. Ëmɔ thiëëth wën looi mac ëlä. Cï yök. Ë ya ŋa thɔn. Ŋa ya. So, kɔc cï piööc ku looi ka nɛi. Ananden. Ananden. Everywhere. Bï wëi nyaai kënë bɛ̈ɛ̈r. Acï ŋö, ke cï raan cï piɛ̈n loi. An nai, yökï raan bï la paan, ku le paan, ke kën tuɔɔk. Na ye jɔ tuɔɔk, ke jɔ tuɔɔk, ku le mac në ai wëi ka ye ke jɔ raan nai. Na raan cï cath ë wëi ka. Ke cath ë ke jël wëi. Ka many ë kuɔth, ke many ë dɔm, mär bï la dɔm piɔ̈u. So, ke tɛ̈rë wën miɔ̈n, wën acï miɔ̈n ë kueen ëbën, ku raan cï miɔ̈n arëët, ke raan cï piëëc. Raan jɔ piëëc, raan cï miɔ̈n dït. Ku jɔ cï miɔ̈n, miɔ̈n jɔ bɛ lɔ ë cök. Acan en, ke wɔ thëëi ku raan ë piëëc cï tɔŋ ënɔm, ku ë tɔŋ ë kuany miɔ̈n ka ye nɔm. Ku ye ŋö ye guɔ? So, kë yen, na ayök nɛ̈ɛ̈i, ke yï dï lɔc tek. Ku na le tuɔm ë ka cï mɛn. So, so, yen ë ŋö? Ke wëë ram, ke wëë ram, ke tem den. Ke ye wok, ke ye wok kuɛn wek wethei. Ke da tïŋ pïïr piny, pïïr man ye mooi, ku jɔkï cath, jɔkï këtɔ̈c. Ee kë cït wën a tem lueel, ku lɔ ku gup tei, ke ye ŋö wok ke wok këtɔ̈c, ke thɔ̈k. Këtɔ̈c, ke thɔ̈k, ye ŋö? Ye ŋö bï thɔ̈k? Ala yök, ka cïn këtɔ̈, ee cɔk ŋäc dït thäth kɔc, ku run ke thiër dït ke kɔc tɔ̈ ŋö? Ee rɔt ke ke ye tïŋ jɔ ŋuny, ë ma kɛ̈ɛ̈k ë rɔt. Ma kɛ̈ɛ̈k rɔt ya tem lël wën, ku luel ka bï kɔc cop wei yen dhɛɛk, acie kë bï raan dɛ̈t, acie kë bï caan. Acie kë bï caan. Ŋa bï loi bï etök? Ŋö loi bï wok bɛ̈n loi? So, wok, ke ye wun ŋɔ̈ɔ̈th tɛ̈n wok piɔ̈ɔ̈th, të le kɔc bɛ̈n ë thɛɛr bɛ̈n, të le yïn bɛ̈n miäk. Le yïn bɛ̈n miäk, mia thena. Dɔ̈ŋ ka ŋuc diäk ke ŋuɛ̈n abɔ̈. Mia thena, atɔ̈, mia thena, të le yïn bɛ̈n miäk mia thena. Bï wok ë nɔm bï, të cïn ŋic thou wën ë pïïr. Wok nɔm bï wok ë Junub bɛ tïŋ, ë ka bä ke yök thïn, yïn ŋic të ye Kenya cɔl röt, ku yïn ŋic të ye Uganda cɔl röt, ku ke të bï looi bä thɛɛr. Ee yï Eastern Equatoria, ee yï Dinka, ee yï Luɛɛr, ke ka ye rin bä ke yök ëlë baden. Ku thɛɛr bï bɛ̈n ëlë. Panai. Ke ka ye rin bï bɛ̈n ëlë. Equatoria. Ke ka ye rin bï bɛ̈n ëlë baden. Ku ke gɛ̈ɛ̈k ëbën, në kuan ë jɔŋ, kan kuan ë jɔŋ ëbën, bï piɛth bï cuɔk rou. Bï piɛth, piɛth thil, ku le bɛ̈n abï cuɔk rou. Abï la döŋ akë wën yen, döŋ cï man alɔ ke Kikuyu. Ŋa lë bï döŋ aya? Ke Kikuyu ma ke cï Dinka. Raan Dinka bï kuɛth thok. Ye ŋa ade le wor ke Kikuyu thok? Ya. Ke acï ka ŋic thok. So, ka bï, abï döŋ alë baden, ke ka cï ŋic kɔc ke nïm nɔ̈u, në kë bï dim. Ka bï dim, ke ka wau ke manden. Ku ka le kɔc tueŋ, akënë ke lɔny thok, ku në tɔ̈ ke thïn. Kë bï dim ke la wëi, ë wëi ë nɔm. Të cï dï ë. So, wo adhil. Wo cï le. Aye nun bɛ̈n. Diëŋ abä ke jɔ bä piŋ bä. Wo bï ke tɔ̈. Wo bï kɔc. Wo bï kɔc. Këdäŋ aye cien mac. Nhialic ke wek, wek kɔc cï daai, wek kɔc piŋ. Wo. Dhɔl ke. Ade kë piɛth. Mari de le. Dhɔl, kïn ke dɔŋ ke diäk. Ane kë piɛth. Ago ba. Yeŋa bïn kë piɛth, yeŋa bïn yök. Ku na cɔl rɔc mathɔn de pïïr, ke kë piɛth acï yök. Cɔl rɔc alɔŋ de pïïr. Ënë tïŋ lɛ̈k, lakin, yeŋa lë bï wëny thok. Ɛn, ŋa raan jɔl Akol Dau, bï jɔl mɔ̈ɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Ee, ɛn, cïn kë bɛ lueel, jam aa thok, ku wo cï mac ke thok këdäŋ, ku wo cï naŋ dhaman arëët. Ku video cia wo thëëŋ ke miɛt. Ku man jɔ wo lueel ke bär, abï raan dɛ̈t ke lɔŋ ya rɔ lueel, ku lɔ, ku le ŋɛk bɛ lɔŋ piŋ, ku lɔ ŋɛk bɛ lɔŋ bɛ lɔ piŋ, cï raan cï thok. Ke wo ka ka ŋuc maŋuan lueel arëët bï wo ke bï jam ë thiöök. Aŋuc mathɔn dït. Acï Nhialic kuɔny. Bece, ë David. En ë David aŋuc. David. Cï Nhialic cï kuɔny ë lööm. Acan ka wël wën ke ke bën, ai wën lë bï raan rɔ mac. Na lööm keek, buk wek thaamalu, buk ke piny cieŋ. Adek, ka thöŋ, buŋ cï buŋ Nhialic. Wek kɔc kuɔ. Wën kɛn ke na ŋui ya ɛn interested. Especially ke ɛn ke ya tem. Aya ŋic raan. Ke wek lueel wën piɛth. Lakin të ba jɔl a piɛth ke cïn bɛ yen këdï, because acie yan yïn, ku acie yïn ɣɛn. Lakin këduɔ̈n cï interested, aye leŋ acä bï raan dɛ̈ nhiaar, bä raan dɛ̈ ke ye ŋɛk ke nhiɛɛr, akï jɔ̈k. Ana lɔ kɔc, të ciem yï lë bï tïc ku lɔ yɔŋ bä cam. You can choose what you like. So lööŋ ë Nhialic acä ke gam. Lööŋ ke ke thiëëc. Kï lööŋ gam wïc. I don't know where they come. Have you gone to school? How far have you gone? An ke kɔŋ la school, ke kɔŋ university. Kaka, you know a lot of English. Yes. Man, reu kɔc piny. Reu kɔc piny. You sound like you have gone to school, but nigga, you can come university. An university, Rialba. Ë jiëc kë lɔ biöl yïn? Yes, jiëc. Thɔɔn du. Jiëc an rëër jiëc ë rɛt. Because I tell me. Ë cie kë. Kara, kara lu thiu ko jɔ le. Okay.